Nú fɛ́nú Mawu tɔn kpódó fífá tɔn kpó ní nɔ kpódó ɖokpó ɖokpó mǐtɔn lɛ́ɛ kpó. Que la grâce et la paix du Seigneur soient avec chacun de nous. Égbé ɔ́, mǐ ná ɖó nukɔn yi ɖo wěma e gbéjé kpɔ́n mǐ ko ɖe sín soko yi nabí ɖé din ɔ́ mɛ. Donc, nous allons persévérer, nous allons continuer dans le livre que nous avions commencé à étudier il y a un certain moment. Bon, égbé ɔ́, mǐ ná yi wěma wlán sɛ́ dó mɛ ée Mawu gbɔn mɛsɛ́dó Pɔ́lu jí lobo wlán bɔ é nyí wěma mɛ wlán sɛ́dó Timɔtée ɔ́. Akpáxwé tɔn wegɔ́, ta 2gɔ́, xixa mɛ 20 sɔ́ yi 21. Aujourd'hui, nous allons aller dans le livre de 2 Timothée, du verset 20 à 21. 2 Timothée 2. 2 Timothée 2, verset 20 à 21. Hǔn Timɔtée sín wěma, akpáxwé wegɔ́, ta 2gɔ́, xixa mɛ 20 sɔ́ yi 21. Bɔ ényí ɖɔ mɛɖé ɖó fɔngbe ɔ́, hɛn ná xa nú mǐ. Agban e è sɔ́ siká abǐ kpatágan dó bló ná lɛ́ɛ kɛ́ɖɛ́ wɛ è nɔ mɔ ɖo xwé ɖaxó ɖokpó gbe ǎ. È nɔ lɛ́ mɔ agban e è sɔ́ atín dó bló ná ɔ́ kpódó ée è sɔ́ kɔ́ dó bló ná ɔ́ kpó. Agban nukɔntɔn lɛ́ɛ ɔ́, hwenu e è ja nǔjɔnǔ ɖé wa gbé ɔ́ wɛ è nɔ ɖe yě tɔ́n. Amɔ̌ ɖě lɛ́ɛ ɔ́, è nɔ zán yě nú nǔ yǎyá lɛ́ɛ. Ényí mɛɖé sixú ɖe nǔ nyanya e xó un ɖɔ ɔ́ sín gbɛzán tɔn mɛ ɔ́, nǔjɔnǔ wɛ è ná nɔ sɔ́ ɛ dó bló ná. É ná cɛ́ mi. Jiɖé, a hɛn a nǎ xa dó français towe. Ok. 2 Timothée 2, verset 20 à 21, se lit ainsi : Dans une grande maison, il n'y a pas seulement des vases d'or et d'argent, mais il y en a aussi de bois et de terre. Les uns sont des vases d'honneur et les autres sont d'un usage vil. Si donc quelqu'un se conserve pur en s'abstenant de ces choses, il sera un vase d'honneur sanctifié, utile à son maître, propre à toute bonne œuvre. É ná cɛ́ mi. O, ní mǐ ná sun nyǐ ɖé xógbe égbé tɔn, xóta égbé tɔn, mǐ ná ɖɔ ɖɔ xóta nyí: Mǐ ní nyí agban xɔ akwɛ́. Mǐ ní nyí agban xɔ akwɛ́. Donc, si nous allons nommer ce message, le message de ce matin, nous allons juste dire : soyons des vases d'honneur. Bɔ ényí ɖɔ mǐ ná kan nǔɖé byɔ́ mǐɖée lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná kanbyɔ́ ɖɔ: Agban alɔkpa tɛ́ wɛ Mawu ka ba ɖɔ mǐ ní nyí? Et si nous allons nous poser une question, nous allons nous demander : mais quel type de vase le Seigneur veut que nous soyons ? Étɛ́wú ka zɔ́n bɔ é ba nǔ mɔ̌kɔtɔn nú mǐ? Et pourquoi il veut que nous soyons ce genre de vase ? Nǔ atɔngɔ́ e mǐ ná kanbyɔ́ mǐɖée ɔ́ nyí, bɔ nɛ̌ wɛ mǐ ka hɛn ɔ́, mǐ ná nyí agban mɔ̌kɔtɔn gbɔn? Et la troisième chose qu'il faut se demander, c'est : mais comment être un vase d'honneur ? Ényí ɖɔ mǐ ná yí gbe nú kanbyɔ́ mɔ̌kɔtɔn ɔ́, mǐ ná ɖɔ kpowun ɖɔ lé, Mawu ba ɖɔ mǐ ní nyí agban xɔ akwɛ́. Si nous allons répondre à cette question, nous allons juste dire que le Seigneur veut que nous soyons un vase d'honneur. Ɖó é jló ná zán mǐ. Parce qu'il veut nous utiliser. Ényí ɖɔ mǐ ka ná sixú nyí agban mɔ̌kɔtɔn ɔ́, é jɛ ɖɔ mǐ ní ɖótó nǔ e Pɔ́lu ɖɔ, nǔ e é ɖɔ ɖ'ayǐ lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ní wa nǔ gbɔn nǔ e é ɖɔ ɔ́ pɛ́pɛ́pɛ́ jí. Et si nous voulons être un vase d'honneur, il va falloir que nous puissions écouter et mettre en pratique déjà les choses que Paul avait déjà dit, mentionnées dans les versets récents. Hǔn akpáxwé atɔn jí wɛ Mawuxó égbé tɔn è má dó. Donc, le message de ce matin est subdivisé en trois parties. Akpáxwé nukɔntɔn é ná ɖɔ xó dó agban alɔkpa we e ɖo xwé ɔ́ gbe é jí. La première partie du message va parler des deux vases qui se trouvent dans la grande maison. Akpáxwé wegɔ́ ɔ́ ɖɔ xó dó nǔ e zɔ́n tawun bɔ mǐ ɖó ná nyí agban xɔ akwɛ́ ɔ́ jí. La seconde partie va s'accentuer sur pourquoi nous devons être un vase d'honneur. Bɔ akpáxwé atɔngɔ́ ɔ́, mǐ ná kɛ dó nɛ̌ wɛ è ka hɛn ɔ́ è nǎ húzú agban xɔ akwɛ́ gbɔn. Et la troisième partie va nous éclairer sur comment nous pouvons devenir un vase d'honneur. Bɔ mǐ ná bɛ́ akpáxwé nukɔntɔn zɔn ɔ́ kpɔ́ bó ná ɖɔ lé, xógbe ée yě zé bɔ è ylɔ́ ɖɔ skeuos alǒ skios ɖo Glɛ́kigbe mɛ ɔ́, é wɛ è tínmɛ dó fɔngbe mɛ ɖɔ agban. Donc, le mot skios en grec, c'est ça qui est traduit en français vase d'honneur. Non, pas vase d'honneur, vase. Vase, voilà. Bɔ ényí ɖɔ mǐ nǔdóbíba mǐtɔn lɛ́ɛ ɔ́, é xlɛ́ mǐ ɖɔ lé, é kún nyí è ɖɔ agban mɔ̌kɔn ɔ́, xógbe énɛ́ ɔ́, é kún nyí agban kɛ́ɖɛ́ wɛ è nɔ ylɔ́ ná ó. Nǔ nukɔntɔn ɔ́, è hɛn ɔ́, è nɔ ɖɔ agban e è nɔ ɖu nǔ ɖ'é mɛ é, é sixú nyí agban xɔ akwɛ́, é sixú ma nyí agban xɔ akwɛ́. Donc, on peut l'appeler vase dans laquelle on peut manger. Ça peut être un vase d'honneur, comme ça peut ne pas l'être. Bɔ è nɔ lɛ́ vɔ́ zán xógbe ɖokpó ɔ́, bó nɔ dó ɖe nyǐ nǔɖé ɖo tɔjíhún ɖaxó e è nɔ dó dó yi tɔ mɛ hwe ɔ́ nu ɔ́ wú, bɔ nǔ mɔ̌kɔtɔn bónú è sɔ́, è nɔ nyi kan ná, bɔ hǔn ɔ́ nɔ mɔ te bó nɔ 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 te alǒ bó nɔ ɖidó. C'est-à-dire, c'est un instrument qu'on utilise pour pouvoir manager les bateaux dans le temps. Bɔ nǔ atɔngɔ́ e mǐ lɛ́ mɔ ɖo fínɛ́ ɔ́, é wɛ nyí ɖɔ xógbe ɖokpó ɔ́ è nɔ zán bó nɔ dó ɖɔ xó dó gbɛtɔ́ wú, gbɛtɔ́ ɖagbe, gbɛtɔ́ kpíkpé, gbɛtɔ́ xɔ akwɛ́, gbɛtɔ́ jɛ acɔ́, gbɛtɔ́ e è hɛn ɔ́ è nǎ ɖeji dó wǔtu tɔn bó ná zán nú nǔ ɖagbe é. Donc, ce même mot, on peut l'utiliser aussi pour une personne. Et quel genre de personne? Une bonne personne, une personne digne de confiance, une personne qu'on peut utiliser pour faire une chose donnée. Bonne chose. De bonnes choses. Akpáxwé wegɔ́, è hɛn ɔ́ è nɔ lɛ́ vɔ́ zán bó nɔ́ dó ɖɔ gbɛtɔ́ xó ná, gbɛtɔ́ gbígbán, gbɛtɔ́ e avɔ ɖě cyɔ́n nǐ tɔn, gbɛtɔ́ e nǔgblégblé wɛ é nɔ gɔ́ alɔ nú mɛ ɖě lɛ́ɛ bɔ è nɔ wa é. Donc, on peut l'utiliser aussi pour les mauvaises personnes qui ne font que persévérer dans de mauvaises choses. Hǔn, nú mǐ kpɔ́n fínɛ́ ɔ́, mǐ ná kpɔ́n mɔ ɖɔ lé, é kún nyí ɖɔ agban dandan xó ɖɔ wɛ è ɖe ɖo fínɛ́ ó. É kún nyí agban ɖě è nǎ ɖu nǔ ná ɔ́ dandan xó ɖɔ wɛ è ɖe ɖo fínɛ́ ó. Donc, si nous regardons bien, nous observons bien, nous allons voir que ce n'est pas forcément le vase dans lequel il faut manger, ce n'est pas de cela qu'ils sont en train de parler là. Nú mǐ sɔ́ Korinti lɛ́ɛ sín wěma akpáxwé wegɔ́, 2 Corinthiens, ta 4 kíkámɛ 7, 2 Corinthiens 4 verset 7. Alors, nous portons ce trésor dans des vases, skeuos, de terre, afin que cette grande puissance soit attribuée à Dieu et non pas à nous. Donc, nǔ xɔ akwɛ́ ɖaxó énɛ́ ɔ́, é ɖo mǐ sɔ́ dó agban, agban ma xɔ akwɛ́ ɖé mɛ, agban e è sɔ́ kɔ́ kpowun dó bló ná é mɛ. Donc, nous maintenant, c'est la même chose, je suis en train de dire. Ok. Bɔ bónú hlɔ̌nhlɔ́n ɖaxó énɛ́ e nɔ gbɔn mǐ jí hwenu e mǐ ɖi nǔ Jezu ɔ́, hlɔ̌nhlɔ́n ɖaxó énɛ́ e Jezu nɔ zán gbɔn mǐ jí ɔ́, susu ɔ́ ní ma nyí mǐtɔn, susu ɔ́ bǐ ní sixú nyí mɛ e nɔ ná hlɔ̌nhlɔ́n tɔn. Hǔn, ɖo fí énɛ́ din ɔ́, agbaza mǐtɔn xó ɖɔ è ɖe, bó ka zán xógbe ɖokpó e è zǎn lobo dó ɖɔ agban ɔ́, è zǎn xógbe ɖokpó énɛ́ ɔ́ bó dó ɖɔ xó dó agbaza mǐtɔn. Donc, dans ce contexte, ils sont en train de parler de notre corps et ils ont utilisé le même mot, vase, pour parler du corps de l'homme. Bɔ nǔ ɖokpó ɔ́ wɛ lɛ̌ bló ɖo Tɛsaloniki lɛ́ɛ sín wěma akpáxwé nukɔntɔn, ta 4, 1 Thessaloniciens 4 verset 4. Alors, c'est que chacun de vous sache posséder son corps dans la sainteté et l'honnêteté. Corps énɛ́ ɔ́ è ɖɔ vase wɛ ná, skeuos. Donc, mɛ ɖokpó ɖokpó, nǔ e wɛ nɔ lé mɛ ɖokpó ɖokpó ní tunwun lě e ná hɛn agbaza tɔn ɖó mǐmɛ́ jí gbɔn é. Agbaza ɔ́, nú mǐ ná tínmɛ ɛ kpala mɔ̌ kpowun ɔ́, mǐ ná ɖɔ mɛ ɖokpó ɖokpó ní hɛn agban tɔn ɖó mǐmɛ́ jí. Hǔn, è hɛn ɔ́, xógbe ɖě è zǎn bó ɖɔ agban ná ɔ́, xógbe ɖokpó ɔ́, è nɔ lɛ́ vɔ́ zán bó nɔ dó ylɔ́, bó nɔ dó ɖɔ gbɛtɔ́ sín ninɔmɛ lě, gbɛtɔ́ sín agbaza. Donc ce même mot qu'on utilise pour appeler vase, on utilise ce même mot pour parler du corps de l'homme. Hǔn ɖo fí din ɔ́, étɛ́ ka nyí xwé ɖaxó e xó ɖɔ è ɖe ɔ́? Ɖó è ɖɔ ɖo xwé ɖaxó ɖé gbe ɔ́, è nɔ mɔ agban wunmɛ wunmɛ. Xwé ɖaxó ɔ́, étɛ́ ka wɛ? Donc ici maintenant, c'est la grande maison dont on nous a parlé. C'est de quelle maison il s'agit? Mawu xwé ɔ́ xó ɖɔ è ɖe. Agun xó ɖɔ è ɖe. On est en train de parler de l'église de Dieu. Xwé Mawu tɔn gbe. La maison de Dieu. Bɔ mǐ ko flín ɖɔ mǐ ko ɖɔ xó ɖé wá yi, bɔ azǎn 15 ɖíe ɔ́, mǐ tínmɛ hwlɛ́nhwlɛ́n ɖɔ lé, mɛ ɖé ɖi nǔ ɔ́, mɛ ɔ́ kún sɔ́ nɔ yi zo mɛ gbeɖé ó, é vɛ zo mɛ vɛ. Donc nous avons clarifié quelque chose la fois passée et nous avons dit, celui qui a cru n'a plus rien à faire avec l'enfer. Lo ɔ́, énɛ́ ɔ́, é ná zɔ́n bɔ nǔɖé jló é ɔ́, é ná bló wɛ ǎ, é ɖó ná nyí mɛ bó ná xwedó Mawu xó ɔ́ tlɔlɔ bɔ nǔ e Mawu ɖɔ é ní bló ɔ́, é ná bló; é má bló ǎ ɔ́, gǎn ɖé ɖ'é mɛ ɔ́, é ná ɖu. Et donc, ce n'est pas pour autant que s'il veut, il a envie de faire quelque chose pour faire. Il doit être quelqu'un qui respecte les commandements, les fondements de Dieu. Bɔ xó énɛ́ wɛ mɛ ɔ́ ɖɔ káká bó wá fó dó kíkámɛ 19gɔ́ bó ɖɔ lé, dodónú ɔ́, é ɖo te tɛgbɛ; dodónú Mawu tɔn ɔ́, éyɛ́ ɖo te. Bɔ nǔ ɖokpó e mǐ ná tunwun kpowun wɛ nɔ lé, mɛ e kwín Mawu sín nyǐkɔ ɔ́, é ɖó ná wa gbɔn ɖě, bó ná wa nǔ lě Mawu ɔ́ é ɖɔ gbɔn é. Donc, c'est ça, Paul a détaillé jusqu'au verset 19, là où il a dit, néanmoins, les fondations de Dieu restent debout. Et donc, quelqu'un qui porte le nom de Dieu doit s'abstenir, voilà, de l'impureté. Voilà. Hǔn, xó e ka ɖɔ bó ɖɔ xó énɛ́ ɔ́, é lɛ́ kpo ɖo aga. Mǐ ná wá yi jɛ énɛ́ ɔ́ jí gbɔn nɛgbɔ, amɔ̌ ɖo fí din ɔ́, mǐ ná tunwun kpowun ɖɔ lé, nǔ e xó ɖɔ wɛ é ɖe, hwɛ̌ có bó wá ɖo agbaza xó ɖɔ wɛ, bó wá ɖo gannú xó ɖɔ wɛ ɔ́ nɛ́, bó wá ɖo agban xó ɖɔ wɛ ɔ́ nɛ́; é ɖo xó ɖɔ dó agun Mawu tɔn wú wɛ. Agun Mawu tɔn ɔ́, mɛ ɖě lɛ́ɛ sixú sí te bó jɛ gedúnda ɖé mɛ jí. Mɛ ɖěvo lɛ́ɛ sixú sí te bɔ nǔ ɖě e jló yě ɔ́ wiwa wɛ. Có mɛ ɖěvo lɛ́ɛ sixú sí te bɔ nǔ e Mawu ɖɔ é ní wa ɔ́, é ná wa. Donc, Paul a déjà parlé de certaines choses avant d'arriver à ce niveau-là. Donc, quand nous parlons de l'église de Dieu, quand nous sommes dans la maison de Dieu, il y a plusieurs types de personnes. Ces genres de personnes-là qui ne respectent aucun fondement de Dieu, ces genres de personnes-là qui se lèvent et qui créent des désordres, et il y a aussi ces personnes-là qui se sont engagées à respecter et à marcher selon la volonté de Dieu. Bɔ cóbónú mɛsɛ́dó ɔ́ ná wá kíkámɛ 20gɔ́ ɔ́, é ɖɔ lé, Mawu ka tunwun mɛ e nyí étɔn lɛ́ɛ. Hǔn mɛ ɖěbǔ tɛ ɖɔ Mawu ví wɛ nú mì bó nǔ e jló lɛ́ɛ dó sin mɛ ɔ́, é nyí Mawu ví kpó, é ma nyí Mawu ví kpó, Mawu ɔ́ tunwun. Donc, avant d'en arriver là, Paul avait déjà dit que Dieu connaît ceux qui sont à lui. Mawu ɔ́, é tunwun mɛ e nyí étɔn lɛ́ɛ. Dieu connaît ceux qui sont pour lui. Bɔ hǔn akpáxwé nukɔn nukɔntɔn énɛ́ ɔ́, é ɖo dǐndín wɛ nɛ́. Mawu ba bó ɖɔ lé, mǐ ní nyí agban jɔ agban, agban kpíkpé. Donc le Seigneur veut pour nous que nous soyons un vase d'honneur. Bɔ agban ɔ́, é ɖɔ ɖo vovo wɛ nɔ xwé ɖaxó ɖokpó mɔ̌ ɔ́. Et il a été déjà dit que dans la maison, il y a deux types de vases. Agbǎn nukɔntɔn lɛ́ɛ ɔ́, è nɔ nyí agbǎn xɔ akwɛ́. Les premiers vases sont des vases d'honneur. Ényí mǐ byɔ́ xɔ mǐtɔn gbe nǔgbó bɔ nǔ lɛ́ɛ bǐ ɖo nǔgán jí ɔ́, Si nous rentrons dans nos maisons et tout est dans l'ordre, agbǎn ɖé lɛ́ɛ tín bɔ ɖo nyɛ̌dó lɔ ɔ́, è nɔ zé agbǎn tɔn ǎ. Nǔ e mɛ è nɔ ɖu nǔ ɖé lɛ́ɛ ɔ́, gannú ɖé lɛ́ɛ tín bɔ è nɔ ɖe tɔ́n bɔ è nɔ ɖu ná, alo gannú ɖé lɛ́ɛ tín, alo alǎ ɖé lɛ́ɛ tín bɔ è zé dó bló gannú ɖɔhun, bɔ è nɔ zé gannú nɔ jɛ ɖé bɔ è nɔ xɔ nǔ, ba nǔ ɖé bɔ mǐ nɔ ɖu. Donc, quand nous rentrons dans une maison qui est bien ordonnée, et nous allons voir qu'il y a des plats que nous utilisons normalement pour manger dans la maison. Bɔ énɛ́ wɛ è hɛn ná sɔ́ nú yɔkpɔ́vú ɖě kpowun bɔ é hɛn ná ɖu nǔ, é ɖo nǔ ɖu wɛ, é ná ɖiɖa gannú kpowun bó ná ɖu nǔ ɖé. Et ces plats-là, on peut remettre à n'importe quel enfant, il va manger dedans. Amɔ̌ nú è ɖo xwe ná ɖu wɛ ɔ́, Mais quand il y a une fête, alo jǒnɔ ɖaxó ɖé jǎwe papa gɔ́n vlafo ɔ́, ou bien un invité spécial, nɛ̌ ka nɔ bló gbɔn? Comment on fait? Agbǎn ɖé lɛ́ɛ ɖo fí ɖé bɔ è nɔ yi ɖíɖá, agbǎn ɖésú ɖésú. Agbǎn ɔ́ ɖě lɛ́ɛ tín nɔ nyí kɔ́gbé, bɔ é jɛ ayǐ ɔ́, é ná gba. Donc il y a des vases qui sont en argile et qui peuvent se briser à tout moment. Donc on range ces vases-là de côté. Bɔ agbǎn e ɖo kɔ́gbé nyí wɛ nɛ́ ɔ́, é jɛ acɔ́ mɛ, é ɖɔ kɔ́gbé kpowun bɔ ɖě nɔ mɔ̌ kpowun wɛ ǎ. É nyí agbǎn bó jɛ acɔ́ bɔ nú è sɔ́ bó ná nǔ mɛ ɖé mɛ lě ɔ́, mɛ ɖésú ná ɖɔ ee, oo, mɛ élɔ́ é ɖó wǐ ta nú mì. Donc ces vases-là, c'est pas des vases faits en argile et puis on voit l'argile. Non, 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 c'est bien fait et bien travaillé. Donc quand tu sers quelqu'un dans ces vases-là, lui-même se sent glorifié. Bɔ agbǎn ɖěvo lɛ́ɛ tín bɔ é nyí agbǎn, wuntun ɖě ná lɛ́ vɔ́ tínmɛ mɔ, é nyí agbǎn bɔ é cí go ɖɔhun. Bɔ énɛ́ ɔ́, xwegbe jɛ́n è nɔ ɖe tɔ́n ɖésú. È nɔ ɖe tɔ́n mɔ̌ ǎ. Xwétɔ́ ɔ́ ɖésú lɔ tɛ ná ɖu nǔ ɖ'é mɛ ɔ́, é nɔ fa jlɛ wɛ nɔ wá wlí hwe lɛ́ɛ mɔ, émí, mɛ ɖě nɔ jǒnɔ ɖě ná wá lɛ́ɛ tɛ ɖo tají húgǎn émí lɛ́ɛ wɛ à jí wɛ tǐgbɔ có è nɔ wá ɖe agbǎn tɔn lɔ nɛ́ ɖu nǔ ɖ'é mɛ. Donc il y a aussi d'autres vases qui sont faits en verre. Et ces vases-là sont réservés aussi pour des personnes importantes. Même si le chef de famille doit manger dans ces vases-là, parfois là, ça devient discussion. Il dit, mais ces invités importants qui viennent là sont donc plus importants que moi, avant qu'on ne lui donne à manger dedans. Wɛlɛ́ ntí lɔ bɔ agbǎn ɖé lɛ́ɛ tín bɔ è nɔ ɖɔ nú vǐ lɛ́ɛ ɖɔ: Énɛ́ ɔ́ papa mitɔn, tɔ́ mitɔn sín agbǎn wɛ, tɔ́ mitɔn é ɖu nǔ agbǎn énɛ́ ɔ́ mɛ. Donc il y a aussi des vases qui sont mis à part et on dit, on interdit aux enfants, on ne touche pas à ces vases-là, c'est pour votre papa. Ɖěvo lɛ́ɛ ka tín bɔ è hɛn ná sɛ́ vǐ xwe 2 mɛ ví dó: Yi zé gannú wá nú mì ɖo agbǎnxasun mɛ. Donc il y a aussi des vases où on peut commander la petite fille ou bien le petit garçon, va me chercher un plat dans le panier là-bas. Bɔ é ná yi zé, é tlɛ sɔ́ nú jǎwe ɔ́ ná jɛ ayǐ gblo kpókpo. Et il va prendre, et même en amenant ça, ça tombe même et il se relève avec. Nyɔ̌nu e tagblo tɔn mɛ kpé ɔ́, ɖětɛ́ ka nɔ ɖɔ nú vǐ tɔn lé, vǐ tɔn xwe 1 mɛ alo xwe 2 mɛ ví lɔ: Yi hun akánma ɔ́ ɖo dɔ̌n bó zé agbǎn ɖě e è nɔ ɖu nǔ ná ɖo xwegbe ɔ́, yi zé wá nú mì? Ah, c'est quelle femme consciente peut dire à son enfant de 1 an ou bien de 2 ans d'aller lui chercher ces vases-là dans le buffet? Les vases d'honneur, mis à part pour les fêtes ou bien les invités là, d'aller chercher ces vases-là dans le buffet. Même si, ényí ɖɔ è tlɛ ɖɔ nú mɛxó ɖɔ lé, yi zé, yi hun akánma ɔ́ bó zé agbǎn énɛ́ bó zé wá ɔ́, é ɖɔ hɛn ganjí mɛ, ma yi agbǎn tɛ́ cɛ nú mì ɔ́ mɛ. Donc, même si la personne est déjà à l'âge de conscience et grand, on lui notifie quand même, fais doucement avec les vases, hein, ne casse pas ça. Ɖó étɛ́ wútu? Pourquoi? É xɔ akwɛ́. C'est cher. Hǔn ɖo xwé ɖokpó gbe ɔ́, agbǎn alɔkpa we wɛ ɖe. Ɖě tín bó nyí agbǎn xɔ akwɛ́, bɔ ɖěvo tín ɔ́, è hɛn ɛ ná dó wa nǔ ɖě ná kpowun, è ná zán kpowun mɔ̌ kpowun. Donc, dans une maison donnée, il y a toujours deux types de vases. Les vases d'honneur mis à part pour les occasions spéciales et les vases que nous utilisons n'importe comment. Bɔ ényí mǐ sɔ́ énɛ́ ɔ́ xlɛ́ énɛ́ lobo sɔ́ wá bɔ dó agun wú ɔ́, ɖo agun mɛ ɔ́ mɔ̌ jɛ́n gbɛtɔ́ gúgú lɛ́ɛ ɖe. Bɔ gbɛtɔ́ e ka ba bó ná yi nukɔn ɖo Mawuxó ɔ́ mɛ, bó ná kplɔ́n nǔ, bó ná nyí mɛ bɔ Mawu ná ɖe gbe ná lɛ́ɛ ɔ́, gbɛtɔ́ mɔ̌kɔtɔn lɛ́ɛ lɔ lɛ́ɛ yěɖɛ́ɛ lɔ lɛ́ɛ ɖe. Et si nous amenons cet exemple de vase-là dans l'église, c'est de la même manière, il y a deux types de personnes dans l'église. Il y a ces personnes-là qui sont engagées, déterminées à suivre le Seigneur, à apprendre, à recevoir l'enseignement de Christ. Et de la même manière, il y a ces personnes-là qui s'en foutent de tout. Ils sont là, ils sont juste là pour compléter les effectifs. Akpáxwé wegɔ́ ɔ́ ɖɔ: Étɛ́ wú wɛ zɔ́n mǐ ka ɖó ná húzú agbǎn xɔ akwɛ́? Et la deuxième partie du message demande, mais pourquoi devons-nous être des vases d'honneur? Nǔ wɛ zɔ́n ɔ́, é ɖɔ lé Mawu ba bó ná zán mǐ. La raison pour laquelle nous devons être des vases d'honneur, c'est que le Seigneur veut nous utiliser. Mawu ba bó ná zán mǐ ɖo alɔkpa we jí. Le Seigneur veut nous utiliser sur deux manières. Alɔkpa nukɔntɔn ɔ́ wɛ é ɖɔ lé Mawu ba bó ná zán mǐ bɔ mǐ ná nyí nukún tɔn bó ná nyí afɔ tɔn ɖo Mawu xó ɔ́ jlájlá mɛ. La première manière dont il veut nous utiliser, c'est de nous utiliser en tant que son œil, en tant que ses pieds, ses membres dans l'annonce de l'évangile. Mǐ ɖó ná yi jlá wɛn ɖagbe ɔ́, Mawu ba ɖɔ lé xó tɔn ɔ́, é ní sixú kpé gbɛ ɔ́ jí bǐ. Nous devons aller prêcher l'évangile parce que le Seigneur veut que sa parole puisse se répandre sur l'étendue du territoire. Bɔ mǐ mɛ e ka ɖi nǔ lɛ́ɛ ɔ́, azɔ̌ e é ɖó ná zɔ́n mǐ lɔ, azɔ̌ e zɔ́n mǐ wɛ é ɖe ɔ́, azɔ̌ ɔ́ nɛ́. Et nous qui croyons en lui, le travail qu'il nous confie, c'est le travail de l'évangile. Bɔ ényí mɔ̌ ɔ́, nɛ̌ wɛ mǐ ka ná bló gbɔn? Et s'il en est ainsi, comment nous allons faire ? Mǐ ɖó ná yi bó yi lá wɛn ɖagbe ɔ́. Nous devons aller pour prêcher l'évangile. Ní mǐ ɖo gbɛ kwíji kwíji zán wɛ ɔ́, nɛ̌ mǐ ka sixú yi bó yi lá wɛn ɖagbe ɔ́? Et si nous n'avons pas une bonne vie, une vie de pureté, comment pouvons-nous aller prêcher l'évangile ? Mǐ sixú yi ǎ. On ne peut pas aller. Mǐ tɛ sixú lin ɖɔ mǐ ná yi ǎ. On ne peut même pas penser y aller. Ényí ɖɔ lé mǐ ka ɖó wɛn ɖagbe ɔ́ ɖo nu mɛ, bɔ gbɛ e zán mǐ ɖe ɖo mɛ e lɛ́ dó mǐ lɛ́ɛ ɔ́ tɛ́ntin ɔ́, é má nyí gbɛ ɖagbe ɖé ǎ ɔ́, énɛ́ ɔ́, mǐ sɔ́ sixú lɛ́ vɔ́ yi ɖɔ Mawu xó nú mɛ tí ǎ. Et si nous avons l'évangile et que malgré cela, nous avons de mauvais comportements, nous ne menons pas une vie de sanctification, ça veut dire que nous ne pouvons pas prêcher l'évangile à qui que ce soit. Akpáxwé wegɔ́ ɔ́, é wɛ ɖo fínɛ́ wɛ é ɖɔ lé, nǔ e Mawu ba bɔ mǐ ní lɛ́ wa, nǔ wegɔ́ e Mawu ba mǐ ní lɛ́, fínɛ́ wɛ é ɖɔ lé mǐ ní sixú nyí mɛ bó nɔ jlá wǎn yíyí tɔn gbɔn walɔ mǐtɔn mɛ. Donc la seconde chose que le Seigneur veut que nous fassions, c'est de transmettre l'amour de Dieu à travers nos comportements. É wɛ nyí ɖɔ mǐ ní yí wǎn nú nɔzo mǐtɔn mǐ ɖésúnɔ ɖɔhun. C'est ça qui est d'aimer le prochain comme nous-mêmes, comme nous-mêmes. Bɔ énɛ́ wɛ è nɔ ylɔ́ ɖɔ azɔ̌zɔ́mɛ ɖaxó ɔ́. Et c'est ça la grande commission. Non, le grand commandement. Le grand commandement, voilà. Le grand commandement. La grande commission, c'est l'évangélisation. Le grand commandement, c'est l'amour. Hǔn è nǎ sɔ́ wǎn yíyí ɔ́ bó sɔ́ blá agbaja nú mǐɖée lɛ́ɛ. Wǎn yíyí Jezu tɔn ɔ́, é ɖɔ lé mɛ ɔ́, é ná tɛ zunzun we, é ná tɛ kúkú we, é ná tɛ mimɛ we, é ná tɛ mimɛ we ɔ́, hwɛ wɛ ɖó ná nyí mɛ bɔ a nǎ ɖe wǎn yíyí xlɛ́ ɛ. Hwenɛ́nu é ná mɔ Jezu ɔ́ ɖo hwɛ mɛ, bó ná mɔ tɛn dó bló nǔ lɛ́ɛ ɖě é jɛ xá gbɔn. Donc, partager l'amour de Dieu avec nos proches, c'est d'être amour avec eux malgré les différents types de comportements qu'ils auront envers nous. Quelle que soit la position dans laquelle nous nous trouverons, nous devons manifester de l'amour envers ces personnes. Bɔ nú mǐ ɖésúnɔ ma ka ko ba bó ɖɔ lé Mawu xó ɔ́ ní sixú nyí nǔɖé ɖo gbɛzán mǐtɔn mɛ ɖ'ayǐ ǎ, Et si nous-mêmes, nous ne voulons pas que la parole de Dieu soit déjà quelque chose dans nos vies, Si mǐ ɖésúnɔ ma ba ɖɔ lé Mawu xó ɔ́, mǐ ɖésúnɔ ma zé Mawu xó ɔ́ dó ylɔ́ ɖɔ nǔɖé ǎ, bó zé Mawu xó ɔ́ dó kpɛ ká mɛ ɔ́, Si nous-mêmes nous n'avons pas pris la parole de Dieu au sérieux et que nous l'avons pris comme un roman lié et puis c'est comme ça, Énɛ́ ɔ́, nɛ̌ mǐ ka sixú ɖe wǎn yíyí ɔ́ xlɛ́ gbɔn? Mais comment pouvons-nous manifester l'amour de Dieu ? Wǎn yíyí ɔ́ ɖe xlɛ́ ɖěvo wɛ ɖo Matíe sín wěmata 7, ka lɔ̌ 12gɔ́ mɛ, é ɖɔ lé nǔ e mi ba bó ɖɔ lé mɛ lɛ́ɛ ní bló nú mi ɔ́, mi bló mɔ̌ nú yě lɔmɔ̌ pɛ́n. Et ce type d'amour se trouve dans le livre de Matthieu où on nous dit, chapitre 7, verset 12, où on nous dit : ce que tu veux qu'on te fasse, fais-le aux autres. Nú a ba ɖɔ lé yě ní dó gbe nú émí ɔ́, dó gbe nú mɛ lɛ́ɛ. Si tu veux qu'on te salue, salue les autres. Un ɖi ɖɔ un ko ɖɔ xó énɛ́ ɖo fí xá mɛ ɖokpó mɛ. Je pense avoir déjà dit cela avec quelqu'un ici. Gan mɛ ɔ́ yi, un sɔ́ ja ɖɔ ǎ. Amɔ̌, Mawu ɔ́ ɖésú ɔ́, é xlɛ́ ɔ́, é ná bló gbɔn ɖě bɔ kplɔ́n énɛ́ ɔ́, ní a ma ja yí din ǎ ɔ́, a ka ná yí gbɔn alɔkpa ɖěvo bɔ é ná fyɔ́ we sú. L'heure est déjà partie, je ne vais pas pouvoir revenir sur cela, mais le Seigneur fera que si tu n'arrives pas à recevoir ce message maintenant, le Seigneur fera et tu vas le recevoir par d'autres manières. Mais ça va te piquer. Mais ça va te piquer d'abord. Bɔ akpáxwé atɔngɔ́ ɔ́, Et la troisième partie du message. Nɛ̌ wɛ mǐ ka hɛn ɔ́, mǐ ná húzú agban jɔ agban gbɔn, agban kpɔ́kpɛ gbɔn? Comment pouvons-nous devenir un vase d'honneur? Énɛ́ ɔ́, dandan mɛ ɔ́, Mawuzɔ́watɔ́ Pɔ́lu ɖɔ xó ɖokpó ɖo tɛ́ntin fínɛ́ bó ɖɔ nǔ énɛ́ lɛ́ɛ, ces choses. Et l'apôtre Paul a parlé de quelque chose, il a dit : ces choses. Si donc quelqu'un se conserve pur en s'abstenant de ces choses, nú ɖɔ mɛ ɖé zé éɖée bó bló bɔ éɖésúnɔ hɛn éɖée ɖó mǐmɛ́ jí, bó ɖe éɖée sín nǔ énɛ́ lɛ́ɛ mɛ, bó ɖó wǔ zɔ nú nǔ énɛ́ lɛ́ɛ ɔ́, tɛ́ ká nyí nǔ énɛ́ lɛ́ɛ? Donc, si quelqu'un se conserve et s'abstient de ces choses, quelles sont ces choses dont Paul parle? Nǔ nukɔntɔn wɛ ɔ́, mǐ ná tunwun ɖɔ lé nú ɖɔ mǐ ná nyí agban jɔ agban ɔ́, nú mǐ ná nyí agban jɔ agban ɔ́, mǐ ɖó ná hɛn mǐɖée ɖó mǐmɛ́ jí. Donc, la première des choses, c'est quoi? Si nous voulons être des vases d'honneur, nous devons nous maintenir purs. Bɔ mǐɖée hɛn ɖó mǐmɛ́ jí ɔ́, é ɖo alɔkpa gěgé jí, amɔ̌, mɛsɛ́dó ɔ́ ɖo alɔkpa we jí ɖo fí. Donc, se maintenir pur est sur plusieurs plans. Mɛ kpɔ́nɛgɔ́ ɔ́, mǐ ɖɔ xó dó énɛ́ wú sí, é ɖɔ mi hɔn nú xógbló, hɔn nú xógbló. Donc, Paul avait déjà dit dans les versets 15 à 19 que nous devons fuir les paroles vaines. Ɛɛn, nú wɛ ya, Timɔtée wɛ é ɖɔ mɔ̌. Ok, il a dit ça à Timothée, qu'il doit fuir les paroles vaines. Xógbló mɔ̌, nú wɛ jɛ gǔdo tɔn lala lala bɔ mǐ ɖě jɛ syɛ́n bɔ ko nǔ e ma ɖó ta, e ma ɖó sí ké ǎ jí e nɔ dindɔn wɛ, bó ɖo alɔvɔ́ hwlɛ́n wɛ, énɛ́ ɔ́, mɛ e ɖo nǔ mɔ̌kɔtɔn wa wɛ ɔ́, é sixú nyí agban ɖagbe bɔ Mawu ná zán gbeɖé ǎ. Donc, s'accrocher à ces paroles vaines-là ne nous permet pas d'être un vase d'honneur que le Seigneur peut utiliser. Nǔ wegɔ́ ɔ́, ée mǐ ɖó ná hɔn ná ɔ́, é wɛ nyí kplɔ́n agɔ lɛ́ɛ. Flíflí Filetɔ́si kpódó Himenɛ́ɛ kpó é. Donc la seconde chose que nous devons fuir, c'est les faux enseignements. Bɔ mɛ we ɖé lɛ́ɛ tíin bó nyí Himenɛ́ɛ kpódó Filetɔ́si kpó. Et il y a deux personnes qui s'appellent Hyménée et Philétos. Non, c'est pas Philétos. Philète. Philète. C'est en fon que c'est Philétos. Ok. Donc, il y a Hyménée et Philète. Bɔ mɛ we énɛ́ lɛ́ɛ ɔ́, yě ba gǎn ná ɖu. Ces deux personnes-là voulaient être chefs, ou bien en tête. Peut-être, voilà, peut-être à la tête de groupe. Ée yě kpɔ́n gbɛ̌ mɛ kpo ɔ́, è dó ɖě wá. Nyɛ lɔ nɔ ɖɔ xó ɖokpó bó nɔ ɖɔ lé, un kún nɔ ɖo gǎn ná hwlɛ́n xá mɛ ɖé wɛ ó, un kún ɖo prezidán ná hwlɛ́n xá mɛ ɖé wɛ ó, ɖó étɛ́ wútu? Un ja prezidán ná ɖu gbé ɔ́, é ɖó tagba ɖé ǎ, un ná dó ɖě wá ko, un dó ɖě wá kɔ ná nyí prezidán tɔn. Donc, c'est moi qui dis souvent que je ne vais pas discuter le poste de président ou bien un poste avec quelqu'un. Si je veux être président, je porte quelque chose seulement et je viens, non, représenter. Dó ɖě wá, je crée. Ok, je crée quelque chose et puis je deviens président. Nú yě lɔ, prezidán ɖuɖu wɛ gbɔn tamɛ nú yě hǔn, è dó ɖě wá. Donc, je ne sais pas si c'est l'envie de devenir président là qui leur est passée par la tête et puis ils ont créé quelque chose. Bó ɖɔ lé, mɛ kúkú lɛ́ɛ ko fɔ́n. Ils ont dit que les morts sont déjà réveillés. Bɔ ée yě ɖɔ mɔ̌ xwé ɔ́, yě hɔn nǔɖiɖi mɛ gěgé tɔn sɔ́ nyi gbě, mɛ ɖé lɛ́ɛ, yě hɔn nǔɖiɖi mɛ lɛ́ɛ tɔn sɔ́ nyi gbě, bɔ yě ɖi nǔgbégbá énɛ́ bó xwedó yě bó ɖidó. Et quand ils ont dit ça, ils ont déraciné la foi de plusieurs personnes qui les ont suivis avec ce mensonge. Mɛsɛ́dó ɔ́ ɖo ɖiɖɔ wɛ ɖɔ lé, nǔ énɛ́ lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ɖó ná jó dó, mǐ ɖó ná ɖó wǔ zɔ nú nǔ énɛ́ lɛ́ɛ. Kplɔ́n agɔ ɔ́, mǐ ɖó ná ɖó wǔ zɔ ná. L'apôtre est en train de nous dire ici que nous devons rester loin de ces faux enseignements. Kplɔ́n agɔ. Les faux enseignements. Kpódó kplɔ́n agɔnátɔ́ lɛ́ɛ kpó. Et ceux qui donnent ces faux enseignements-là. Mǐ ɖó ná ɖó wǔ zɔ nú yě. Nous devons rester loin d'eux. Ɖó ɖi lě mǐ ɖɔ gbɔn ɖo étude biblique wa é wɛ. Ényí ɖɔ mɛsɛ́dó Pɔ́lu ɖaxó gɛngɛn wɛn é ɖɔ bɔ yě se ǎ. Ɖó lě e ɖɔ xó ɔ́ gbɔn é ɖíe énɛ́ ɔ́, Himenée kpódó Filetɔ́si kpó, we énɛ́ lɛ́ɛ ɖɔ è ɖe, mɛ we énɛ́ lɛ́ɛ ɔ́, yě nyí mɛ ɖé bɔ nɛ̌ nɔ nyí Timɔtée ɔ́, é dán ɖě ǎ wɛ. Yě nyí mɛ ɖé bɔ Timɔtée dán ǎ. Bɔ é ɖɔ mɛsɛ́dó Pɔ́lu gɛngɛn wɛn nɛ́ mɛ Mawuzɔ́watɔ́ kplokplo énɛ́ ɖɔ, bɔ yě má se ǎ bɔ nǔ e yě kwín ɔ́ jɛ́n yě ná wa ɔ́, tɛ́ wɛ zɔ́n mǐ ná jɛ yě gúdo? É bló ɖɔ mǐ ɖo xógbló gúdo, é bló ɖɔ mǐ ɖo kplɔ́n agɔ gúdo. Donc si l'apôtre Paul, avec l'onction de Dieu qui est sur lui, lui il a dit ces choses et qu'ils n'ont pas pris ces choses au sérieux, pourquoi devons-nous suivre ce genre de personnes, malgré ces faux enseignements qu'ils donnent ? Mǐ ná ɖó wǔzɔ yě kɛ́ ǎ, mǐ ná ɖɔ xó yětɔn bó ɖɔ nǔ lě ɔ́, mɛ lě ɔ́, é ɖo lě bló wɛ, é wɛ Pɔ́lu ɖo bló wɛ ɖo fí ɔ́, Himenée kpó Filetɔ́si kpó, yě ɖɔ lě bó ɖɔ lě. Donc, ce n'est pas seulement nous allons rester loin d'eux, mais il faut que nous les dénoncions aussi. Voilà, dénoncer. Bó ná kplɔ́n nǔ togun ɔ́ ɖɔ nǔ lě ɔ́, lě wɛ é nyí, é nyí lě ɖɔ bɔ yě ɖé bó yi wɛ kpakpa tó tó bó ɖidó ɔ́, é nyí mɔ̌ ǎ. Et leur clarifier que telle chose se passe comme ceci. Ce n'est pas comme eux sont en train de dire et ils sont en train de voyager dans tout le pays. Bó ná dó fó ɔ́, Pour finir, mǐ ná ɖɔ ɖɔ lé, Mawu ba ɖɔ mǐ ní nyí, ma ɖɔ bó ná dó fó ɔ́, mǐ ná hɛn ɖɔ lé, Mawu ba ɖɔ mǐ ní nyí agban jɔ agban, agban xɔ akwɛ́. Et pour finir, nous allons dire, nous allons garder que Dieu veut que nous soyons des vases d'honneur. Ɖó é ba bó ná zán mǐ ɖo Wɛn Ɖagbe lílá kpódó wǎn yíyí tɔn gbígbá kpé fí bǐ kpó mɛ. Parce qu'il veut nous utiliser pour la propagation de son évangile et de son amour. Et de son amour. Bɔ lě e ka nɔ sixú húzú agban jɔ agban gbɔn wɛ é nɔ lé, é ná ɖó wǔzɔ nú xógbló lɛ́ɛ kpódó kplɔ́n agɔ lɛ́ɛ kpó. Et pour devenir un vase d'honneur, nous devons rester loin des faux enseignements et des discours vains. Et des discours vains. Mǐ ná síte. Nous allons nous lever. Mɛ ɖokpó ɖokpó ná ɖɔ nú Aklúnɔ ɖɔ: Égbé ɔ́, un se xó towe bɔ un ba bó ná nyí agban jɔ agban. Chacun de nous, nous allons prier, demander au Seigneur : aujourd'hui j'ai entendu ta parole et je voudrais être un vase d'honneur. Gɔ́ alɔ nú mì bónú xógbló kpódó kplɔ́n agɔ lɛ́ɛ kpó ɔ́ ma ɖó wǔzɔ nú. Aide-moi pour que je puisse rester loin des discours vains et des faux enseignements. Aklúnɔ, un jló ná nyí ɖokpó ɖo alǐannú towe lɛ́ɛ mɛ. Dis-lui : Seigneur, je veux être un de tes outils. Alǐannú e a nǎ zán lobo ná bló bɔ Wɛn Ɖagbe towe ɔ́ ná gba kpé gbɛ ɔ́ mɛ bǐ é. Cet outil-là que tu vas utiliser pour que ton évangile puisse se propager dans tout le monde. Alǐannú énɛ́ e a nǎ zán bó ná dó ɖe wǎn yíyí towe xlɛ́ gbɛ ɔ́ bǐ é. Cet outil que tu vas utiliser pour démontrer ton amour à tout le monde entier. Un jló ná nyí alǐannú mɔ̌kɔtɔn. Je voudrais être cet outil. Xo ɖɛ ɖo Jezu sín nyǐkɔ mɛ. Prie au nom de Jésus. C'est au nom de Jésus que nous avons prié. Seigneur notre Dieu, nous voulons te dire merci. Merci pour ce message que tu nous as donné ce matin. Nous prions que tu fasses de nous des vases d'honneur afin que nous puissions être utiles dans la propagation de ton évangile et dans la propagation de ton amour dans le monde entier. Seigneur, j'aimerais que tu nous utilises pour guérir les malades, pour donner à manger aux orphelins et aux veuves. Seigneur, utilise-nous pour apporter ton évangile à ceux qui périssent. Seigneur, permets que nous puissions nous rendre purs en étant loin, en nous éloignant des discours vains et des faux enseignements et ceux qui les propagent. Merci Seigneur de nous y aider. Au nom de Jésus-Christ, nous avons prié. Amen.